Ӵукнаен! Студиын Светлана Белых. Тодмато элькунысь иворъёсын. Украиналы юрттэт. Та сярысь вераськон ӝутэмын элькун кивалтэтын. Вераськон нырысь ик мынэ беженецъёс сярысь. Соос дорамы но вуизы ке, Удмуртия дась луыны кулэ юрттэт сётыны, шуиз кивалтэтлэн торезлэсь ужзэ быдэсъясь Юрий Питкевич. Югдур пӧртэм ласянь берытскыны быгатоз. Соин ик МЧС-лы но, мукет службаослы но та пумысен малпаськоно но ужаны дась луоно, пусйиз Юрий Питкевич. Соин ик ӵектэмын кулэяськисьёслы юрттон понна нимысьтыз счёт усьтыны. Студентъёс нырысьсэ Кун Кенешлэн премиеныз пусъемын луозы. Быръемын луозы 20 устоосыз. Котькудӥз быдэн 10 сюрс манет басьтоз. Та дырлы вожвылъяськонлэн куронъёсыз вылӥ дышетсконниосы келямын ни. Премиез, кылсярысь, басьтыны луоз мерлыко улонэ пыриськем понна. Конкурс арлы быдэ ортчытӥськоз. Премиен данъян нунал юнматэмын ни. Со Удмурт Элькунлэн Конституциезлэн нуналыз. Уг тырмо дышетӥсьёс. Дырто кошкыны али ужасьёсыз но. Таӵе югдур кылдэмын Вавож ёросысь Вылӥ Пельга гуртын. Ньыль арзэ чидай, тырмоз, шуэ Елена Чернова. Малпаськоно азьланез сярысь. Соин ӵош ужысь мозмытон сярысь куриськон гожтӥзы ни эшшо кыкез дышетӥсьёс. Мы с вами Бориса Годунова изучили. Иван, Борис Годунов у нас с вами умирает. На место него приходит его сын. Будут рады также, довольны вот тем событиям, которые вот у нас произошли на тот период времени. Елена Чернова егит дышетӥсь. Мурт гуртэ вуиз вылӥ дышетсконниез йылпумъям бере. Ньыль арзэ пиналъёсты историлы дышетӥз. Табере кошкыны малпаське. Мугез уждун бордын но, улон инты бордын но ӧвӧл. Кӧня мон быгатӥ, мон татын улӥ. Большая часть соослэн, со неблагополучной семьяосын. Атайёссы, анайёссы, яке, ну, кин ке, ну, кузпалъёссы юыло. Жугисько, ну, пиос сыӵе семьяысь. Больно-то дышетскемзы но уг поты, соос школаосы лыкто. Тодон-валан соос уг басьто ни, соос татчы просто времяпрепровождение. Вылӥ Пельгаын кемалась ӧвӧл ни возёссы. Озьы бере, ӧвӧл ужан интыос но. Кин быгатӥз, мукет интые улыны выжиз. Нош кылемез пӧлысь бадӟым люкетэз, верамзыя, уже интыянъя центрысь пособиослы уло. Если вот посмотреть в разрезе тех, кого мы сегодня учим, то это дети бывших двоечников, троечников и выпускников спецшкол. В основной массе. Таӵе школаын рос-прос ужаны кулэ психолог, нош со ӧвӧл, вань социальной ужасьсы. Но со вакчи дыр куспын куинь пол воштӥськиз ни, уг чидало. Мон вала, что сыӵе трудный подростокъёсын ужан татын туж сыӵе прям нервъёсын кулэ адями. Сюлэмын пыр-поч ужаса татын улон кулэ, а так. Силаос но, нервъёс но быдтэмын ини, на истощении уже ужасько татын. Елена Чернова та школаысь кошкиз ке, вуоно сӥзьыл уз тырме куинь дышетӥсьёс. Куронэн вазиськизы ни физика, математика но ОБЖ тодметъёсъя педагогъёс. Но соос озьы но юрттыса выллем ужазы. Арлыдзыя кӧня ке арзэ пенсия ни. Югдур секыт Вавож ёросысь куинь школаосын. Сое тупатон вылысь пӧртэм амалъёс уже кутӥсько. Привлекаем мы и специалистов непедагогического профиля, тех же зоотехников, агрономов, которые работают у нас в сельском хозяйстве. Они у нас могут вести какие-то специальные курсы, могут вести предметы в сельских школах, ну, ввиду того, что ситуация безвыходная. Поэтому текущие вакансии мы, конечно же, закрываем. Туннэ школаысь дышетӥсьёслэн шоро-куспо арлыдзы 43 арес. Егитъёс лыктыны уг дырто, лыкто ке, ёрос центръёсы яке кужмо возёсъёсы. Азьланез сярысь малпасько. Малпаське Елена Чернова но. Татчы кылӥ ке, али кышкасько вордӥськоно нылпиосы сярысь, шуэ со. Сое валаны луэ, соин ӵош юан но кыле, кин дышетоз пиналъёсты. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. ЕГЭ вариантъёсты шедьтыны луэ интернетысь. Педагогика измерениосъя федерал институтлэн сайтаз 60 сюрс вариантъёс интыямын. Валамон, пӧлазы соосыз но, кудъёсыз шедьыны быгатозы туэ экзаменын. Тодады вайтом, 29-тӥ куартолэзе школаез йылпумъясь егитъёс экзамен сётозы ӟуч кылъя, нош 5-тӥ инвожое — математикая. Дышетскисьёс экзаменъёслы дасясько ке, вожатыйёс — гужем каникулъёслы. Гожто лагерь сменаослы чаклам сценариос. Ог-огзылэсь та секыт ужлы дышетскизы Ижкарын быдэс Россиысь люкаськем вожатыйёс. Лагерьёстэк улонзэс та адямиос уг ни адӟо, тужгес но секытэз нылпиосты тодыны возьыны. Но пӧртэм шудонъёслы луыса кык нунал бере ваньзылы нимъёсынызы вазиськоно ни. Таӵе ватосъёсты вожатыйёслэн ӧжыт ӧвӧл, таӵе ватосъёсты. Нош табере эшшо но трос луозы. Ижкаре 23 улосъёсысь тужгес но усто вожатыйёс люкаськылӥзы. Удмуртия юнме быръемын ӧвӧл. Ваньзы огкылысь верало: татын устоосыз вожатыйёс ужало. Дышетскон ужрадъёс, мастер-классъёс куинь нунал ӵоже радъямын вал. Ӵошатскизы чорыгасьёс. Та вожвылъяськон 34-тӥзэ ортче ни туэ. Туэ йӧ вылэ 200-лэсь трос чорыгасьёс люкаськизы. Соос пӧлын «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ужась уж юлтошъёсмы. Кутӥзы-а соос зарни чорыг, учком дасям сюжетысьтымы. Кутскон сётэмын. Та ледовое побоище ӧвӧл. Туннэ йӧ вылын чорыгасьёс ӵошатско, кин тросгес кутоз чорыг. 60 командаос быдэс элькунысь. Соос пӧлын «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ужасьёс но. Уж юлтошъёсыныз гинэ ӧвӧл, чорыгъёсын но одӥг кыл шедьтыны быгатэ Анатолий Добряков. Но таяз радэ режиссёрлэн куриказ чорыг уг шеды. Одӥг зонан сюре, мукетаз уг сюры. И одӥгез, шуом, уз куты одӥг но, мукетыз тросгес кутоз. Вот. Ну, рыбак монэ валалоз, тани туж ик трос чорыг уг сюры, малы ке шуоно тягез татын бадӟым. Вот такая вот рыбка клюет у нас сегодня. Красивая и маленькая, прозрачная. Одӥг Добряковлы уг сюры, мукетызлы сюре. Женя чорыгантэк улыны уг быгаты. Со чорыганъя устолыко чемпион. Тодэ, кызьы кутоно. Чорыган мыно ке, тросэз чорыгасьёс верало, сьӧразы консерваз но мар но уг но кутыло. Веран вань: сьӧрад чорыг кутӥд ке, чорыгтэк бертод шуса. Тросэз солы осконо кариськоно кадь. Ачим но озьыгес ик, сьӧрам чорыг уг кутылӥськы. Аслам но случайёсы вал. Сьӧрам чорыг кутылыса, чорыг куттэк бертлэме вань. Ӵошатсконэ быдэс семьяосын пырисько: нылпиос но, нылкышноос но. Вотка карысь Калининъёслэн семьязы чорыган сям-йылолзы ини. Надежда анайзы шуэ: холодильнике чорыг уг ни тэры, сокем трос куто пиосыз но кузпалыз. Туэ быдэс кык таз вайизы, кык таз но: «Мама, ты когда вычистишь это?» Дык вычищу, не переживайте. Шумпотӥськомы, шумпотӥськом, что вань занятизы, что пимы но весь тань пичи дырысен отчы тянется ни. Дышетӥсько. Бадӟымзэ дышетӥ ни, таре асме но ворме ни. Зол. Кылем аре третье место Василий Зелёскин, мечтам. Зэмос чорыгасьлы мар кулэ? Со бур, озьы ик ящик чорыган тӥрлыкъёсты возён но аспӧртэмлыко таӵе визнан. Та нимысьтыз тол чорыганлы. Тани мон но пукисько кӧня ке чорыгаса, малпасько, мынам но туннэ удалтоз, пичи ке но мон чорыг куто. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ужасьёсмы вылӥ интые ӧз ке но потэ, мылкыдзы ӧз куашка. Чорыганын чорыг валтӥсез ӧвӧл, ачиз ужрад тунсыко. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы милям ваньмыз. Нуналды мед удалтоз, зарни чорыгды мед кутӥськоз. Выль нуналлэн иворъёсыныз ми тодматом ни ӝытазе 18 час 30 минутэ. Табере потылом эфире. Пумиськытозь.